آل ڈسٹرکٹ شہید مرحوم یار جان دوست میموریل ناک آؤٹ والی بال ٹورنامنٹ 2021۔ مرچی باقاعدہ میں ڈسٹرکٹ کی ہما ٹیم کیا سک دوسرا آل ڈسٹرکٹ مرحوم یار جان دوست میموریل والی بال ٹورنامنٹ کہ نظر آباد توجیل گراؤنڈ بوگ ءَ۔ مرچی اولی راؤنڈ پنچمی لیب ایں، بلین دشت بمقابل بلوچ بامن کمبائنڈ پٹانی کور۔ اچھا استاد غلام کہ والی بال ءِ جوانیں کھلاڑی نظر آباد نا زانگ بوتا، ودان استاد تو وت بلائیں کھلاڑی بوتگ، نامداریں کھلاڑی بوتگ کہ نظر آباد ءَ 21 سال بعد ٹورنامنٹ بوگ ءَ۔ چو گندگ ءَ ٹورنامنٹ ءَ؟ ٹورنامنٹ زبردست بوگ ءَ۔ اور انتظامیہ مثال طور پر انتظام چونیں؟ ٹھیک زبردست ایں، انتظام ماشاءاللہ۔ اور لیب شر روگ ءَ ایں، ریپ ماشاءاللہ شر ایں۔ اچھا۔ گرگ ءَ ایں، اور میں انتظامیات، سنگت و ساری مطلب شیں توجیل ایں میں وتی۔ تو زبردست ماشاءاللہ۔ تو کجا ٹیم ءِ فائنل ءَ گندگ ءَ ئے؟ ما فائنل ءَ ما تو تجزیہ دات تو کھلاڑی ماشاءاللہ ٹیم دو زبردست ٹیم ایں۔ تو زانے کھلاڑی ءِ شر کی ٹیم ایں، تو زانے؟ ہاں۔ تو منی دور ءِ کھلاڑی نہ ایں، درو نوکیں کھلاڑی ایں، گونڈکیں کھلاڑی ایں۔ ہاں۔ بلے ہما ٹیم ءِ نام ایں؟ ہما ٹیم ءِ نام فائنل ءَ تقریباً شاکر کہ بالچا ایں۔ ترتیب کلبر بالچا ایں؟ کلبر بالچا ایں۔ اچھا۔ میں تجزیہ کر بلکیں ہو سکتا ہے بکٹی۔ استاد انو اولی راؤنڈ من کلم مرچی پنچمی لیب ایں نا۔ ہاں۔ تو بعض ٹورنامنٹ ءَ دیتا۔ ہاں۔ انچو کتا ہمیں کہ انتظام بوگ ءَ ایں۔ آدگہ ٹورنامنٹ شرتریں یا کہ کم خراب ایں؟ اچھا، ما تو صحیح بگو مارا، پر تو مارا انتظام صحیح کنی۔ اچھا، ما لیب شروع تھا، ما ٹورنامنٹ ءَ پارگ نہ بوتاں، نیاتکاں، لیب سرا نیاتکاں۔ جی ہاں۔ مرچی ما آتکاں، مرچی پارگ بوتگاں، آتکگاں، مرچی انتظام ماشاءاللہ زبردست۔ اچھا، اے دگہ ٹورنامنٹ تو جوان۔ جوان تھے۔ منت وار۔ تھینک یو۔ میں گوں ہمراہ درگیں بلوچی زبان ءِ جوانیں اداکار طارق مری کہ مرچی لیب سرا آتکا چارگ ءَ۔ طارق چون گندگ ءَ ئے تو مرچی لیب ءَ؟ باز وش، ماشاءاللہ، زبردست ایں۔ اچھا، اے انتظام چونیں سنگتانی؟ انتظام سنگتانی ماشاءاللہ زبردست ایں، شر ایں۔ نظر آباد ءَ اکثر اے ٹورنامنٹ چیز بنت، ماشاءاللہ انتظام من سک دوست بنت۔ اچھا، تو چی گوشے مئے علاقہ کنچو وھد ءَ جال والی بال ٹورنامنٹ بوتا، ہرچ علاقہ ءَ ٹورنامنٹ بہ بی؟ نہ، باز شر ایں، زبردست ایں۔ منت واراں۔ مئے گوما ہمراہ درگیں کہ بلین ٹیم ءِ کوچ امید بلوچ کہ آئی ءَ مرچیگیں ڈول ءِ پجگا کٹت، کوالیفائیڈ کو دومی راؤنڈ ءَ واسطہ، ترا مبارک بی۔ اول تو دور اتکگے اور چنچو سال چہ بعد اے نظر آباد سرزمین ءَ لیب کنگا چنچو وھد ایں ترا؟ مجھے مارا اندازہ بی 20 سال بی۔ چہ 20 سال چہ بعد تو نظر آباد اتکگے گراؤنڈ ءَ لیب ءَ ئے۔ ہاں۔ اور چو گندگے نظر آباد تماشائی یا اے ٹورنامنٹ انتظامیہ؟ واجہ، اے انتظامی باز جوان ایں۔ جی ہاں۔ مرچیگیں انتظامی، شتمیں انتظامی باز وش ایں۔ نظارہ چاروک ادا وش ایں، باز نظارہ چاروک آہگ ءَ ایں، انتظامی سک وش ایں۔ ایش ایں کہ آئندہ واسطہ شما ہمو وقت شما دا ٹورنامنٹ ءَ بکنے کہ ایشی نظارہ چاروک کیت ایں۔ یعنی کہ منا باز وش لگا۔ اچھا، تو مزید چی گوشا لوٹے کہ من وتی ہمی وڑ انتظام، ہمی وڑ جوانی یا کہ چدا جوان تر کو تو کن نیگا تیالا؟ ماشی چر انگا ما دیم تر انگا لیبا اسپورٹ انگا ما دیم شتا جوان کناں۔ تو وتی ٹیم کا انو دومی راؤنڈ کوالیفائیڈ کو تئی ٹیما۔ تو چون گندگا جوانی ٹیم ہوں استاں۔ تو وتی ٹیم کو اندازہ گندگا اے ٹورنامنٹ ءَ؟ اے ٹورنامنٹ ما گندا ہوں کہ میں ایسا کھلاڑی بایدے انگا دیما ماشا انگا دگے وائی فائی کنا دیما کہاں۔ تئی تو گوشے کہ انشاءاللہ من ٹیم فائنل ءَ کہ سر بی۔ فائنل ءَ سر بی۔ ما انچو کوشش کنگا ہاں، تو پریکٹس کنگا ہاں۔ ہاں، گوشو سوچ کنگا ہاں۔ اچ وقتا سوچ نصیحت کنگا ہاں، ما گوشاں کہ مئے فائنل ءَ سر بی۔ اچھا، ما یار ٹیم ءِ کہ نام ہم نگنی، کپتان جست کتگ، آئی کو من کھلاڑی گپ نہ زوراں۔ تئی کھلاڑی چونا؟ اچھا، تو اے کپٹن نی گپ اش کہ گپ نہ زورگ اچ ٹیم، ٹیم تو کا ہستے ہیں۔ جی ہاں۔ کمی نزوری گیشی ہستے ہیں۔ پدا ایشاں پدا ما رندا کم کم ٹہین۔ پدا کہاں؟ شر یعنی کہ شمے گپاں زوراں۔ زورنت۔ مہربانی۔ چون زورنت پدا؟ پدا کہاں زورنت گپاں؟ مہربانی صاحب۔ سیٹھ تو اولی چکر کہ آتکگے مرچیگیں لیب چارگا، اولی راؤنڈ مرچی پنچمی میچ ایں۔ تو چون دی مرچیگیں لیب؟ لیب مرچی سک باز وش، زبردست، دوئیں ٹیم شریں مقابلہ کو۔ لیکن ہار جیت تو بی لیب تو۔ منا باز دوست بوت۔ اچھا سیٹھ، تو انتظام ءَ چوں دی؟ انتظام شر ایں۔ ماشاءاللہ، رضاکار ہم شر وڑیا۔ مخلوقات کہ ڈنڈا چت کر شانی شر وڑیا، نادینا گوا پتم کرا گیم شر۔ انتظام تو سے جوان بوگا۔ جوان شر، ماشاءاللہ۔ مزید تو چیزی گوشگ لوٹیں؟ برل منی مشورہ ہمشہ کہ مزید کوشش بکن کہ وڑے لیب گوازی نے اٹے ما چل بی بیت۔ جی۔ میں معاشرہ شمارا سرپد ہوا۔ ہاں۔ انچو مثبت سرگرمی بی، او میں نوجوان، میں گونڈو، اس کے بعد حوصلہ افزائی ہم بی، اور دے غلط ماحول سے بچاں۔ منت وار۔ کیپٹن تو مرچی اولی راؤنڈ میچ کٹے بامن کمبائن پٹان کورے۔ جی۔ دیما کوالیفائی کو دومی راؤنڈ، ترا مبارک بی۔ جی۔ چون دی مرچیگیں لیب، تماشائی؟ لیب بھی ماشاءاللہ، تماشائی مزن، ماشاءاللہ باز وشنا۔ گڑا انتظامیہ چونا؟ انتظام بھی برابر ماشاءاللہ۔ اچھا تو بعضی علاقہ سے ٹورنامنٹ لیب کوتا۔ جی۔ آ دے انتظامیہ، تماشائی و مرچی کہ توجیل گراؤنڈ نظر آباد۔ تماشائی کہ آ جے کہ تئی مرچی پدا لیب بوتا، فائنل میچ نہ بوتا، فائنل انشاءاللہ گیشتہ فائنل وقت دیما بی۔ جی ہو۔ انتظامیہ توکا چون؟ انتظام بالکل برابر بوتا۔ برابر، جی، منت وار۔ مقابلے بالن داشتے، یعنی ابو دوئیں لیب پد ما پدا برتنتی۔ شمے آردگے چی مان شینا؟ بس لیبے، لیبے تا خیر آروجی تئی کہ لیبے صحیح۔ جو۔ ضرور یک لیبے کہ بی، یک لیبے تا یکے کٹی، یکے آردم۔ جو۔ آردگے سبب اے بی کہ ظاہری آردی او کہ ٹیمے تا کموکی لستی کامیاب بنتی۔ ہمے کامیاب نے وجہ چی آردمتی۔ شمے ٹیم پریکٹس کنگا ایں؟ جی ہو، الحمدللہ مئے ٹیم پریکٹس کنگا ایں۔ البتہ مئے ٹیم انو کمبائن شکل ءَ اتکا۔ بامن و پٹھان کور کمبائن۔ جی ہو۔ یکے دومی گیا یوار مچی نہ انت کو نزدیکی رنگ لاکا چمی واستا۔ جی ہو۔ اچھا۔ ہمے سلسلہ چی مئے اے ٹیم مطلب اش کہ کمبائن کوتا، آرتا ادا۔ گڑا تو اتکا کہ توجیل گراؤنڈ ءَ مرچی تماشائی، انتظامیہ چون دیتا؟ باز زبردست، ماشاءاللہ جوان ایں۔ زبردستیں تماشائی، ماشاءاللہ انتظامیہ بھی زبردست ایں۔ او سکیں وشیں گپے کہ شمے ہلکا اے وڑیں وشیں ٹورنامنٹے ہم دارگ بوتا۔ ٹورنامنٹ توکا تو چیزے، کمیٹی توکا چیزے کامی دیتا کہ ما انتظام مزید شرتری بکنیں؟ ہاں بالکل۔ چی دیتا؟ مطلب اش کہ ساری مطلب فرسٹ راؤنڈ شمے مطلب علاقہ ءِ لیب چلیتگ ات۔ ایشاں چاہیے نا، تو ہمے ٹورنامنٹ کمیٹی کہ انتظامیہ گوشگا، انتظامیہ توکا تو کمی دیتا، کامی دیتا کہ ما مزید آئی ءَ شرتر نا، ما شنیتا بالکل، ما شنیتا کامیابی دیستا، بلے کامیاب نہ دیستا باز۔ مزید تو چی گوشا لوٹا؟ منا امید ایں کہ انشاءاللہ ہمے وڑا وتی انتظامیہ وشیں وڑا داران کناں۔ منت واراں۔ کپتان، مرچی تو دوئیں لیب پد کٹتا، دومی راؤنڈ کوالیفائیڈ کوت۔ مرچی لیب چون، انجوائے کوت نہ کوت؟ درستا چہ پیش ما ٹورنامنٹ کمیٹی ءَ مبارک دیں، اے وڑیں مچی یک جاگہے پیدا کتگے، باز منت ءَ گری ٹورنامنٹ کمیٹی ءَ چہ، باز مارا وش بوت، مئے لیب بھی سک باز وش ممتاز ءَ کت، مارا وشیں لیبے پیش داشت، باز وش لیب۔ مرچی لیب ما کٹے تو وتی نام ءَ کو ممتاز ذریعہ چہ۔ اچھا، گڑا نیکسٹ لیب دیمی ٹیماں باں پدا دومی راؤنڈ، سیمی راؤنڈ، تو ٹیماں کواں گندگے ٹورنامنٹ ءَ؟ ٹورنامنٹ ءَ ما وتی ٹیم ءَ اے وڑ ءَ گندگ ءَ، مئے ٹیم سنٹر فیلڈ ممتاز اور خالد مارا گون اَنت، سکیں شریں شوٹریں کھلاڑی مارا گون اَں۔ انشاءاللہ دیمے ٹیم ءَ ما ہمے وڑ ءَ شکست دیاں۔ فائنل ءِ امیدوار بئے؟ انشاءاللہ۔ اچھا، مئے ٹورنامنٹ انتظامیہ چون؟ انتظامی سک باز برابر ءُ وش ءَ مارا باز عزت داتے۔ اور سک اے وڑیں ٹورنامنٹ ما دگہ جاگہ نشتہ، خیر ما ادا گندگا اوں، سکیں وشیں مارا انتظام رسگا ایں۔ منت وار۔ مئے گوما ہمراہ درگہ کہ والی بال ءِ جوانیں امپائرے مرچی ریفری ٹورنامنٹ ءِ، دلمراد، تو چون گندگا ئے لیبا؟ اے لیب شاندار بوگا ایں او انتظامیہ ہم گندگا لاجواب ایں۔ انتظامیہ چون ایں خاص کر؟ انتظامیہ ءِ جواب نیست۔ جوان بوگا ایں؟ بالکل جوان ایں۔ اچھا، تو مارا بگوشو کہ مزید ما چی بکنیں انتظام ہوتا، پرچہ کہ مارا ما گوشگ بوتگ کہ انتظام سک بی۔ انو جوان ہمے وڑ بی بی تو شے۔ ما گوشی انگت دیما شتر بی بی۔ تو پانی کھلاڑی ئے، ساری ٹیم جان ئے، تئی علاوہ فائنل ءَ آؤکیں ٹیم کجام با؟ اے گپ گوشگ نہ بی، گوشگ نہ بی ساری ءَ۔ اچھا، تنیگتا اولی راؤنڈ ایں، پرچہ کہ پنچمی۔ ما ریفری آں، ریفری کدی نہ گوشی کہ کوان ٹیم فائنل ءَ لگی نا۔ ما ہمے واسطہ جو اس کا چیز جواب دیتا۔ جی ہو۔ اچھا، تنیگتا پنچ لیب بوتا۔ جی ہاں۔ ترا کوان لیب مزہ آتکا؟ منا مرچی بلن ءِ لیب سک مزہ آت، خاص کر امید سینٹر نام کیا؟ ممتاز۔ ممتاز۔ کسانیں بچ کیا؟ ممتاز ءِ لیب منا یعنی اے وڑے تعریف ایں، سلمان وڑیں کھلاڑی ممتاز دیما کیت۔ بشے کھلاڑی بی، بشے ماحول دو کھلاڑی بشے بی، کھلاڑی۔ ہاں۔ مزید تو چی کشو کو سالو۔ مزید ما گوشگ لوٹاں کہ واجہ ابو کوچنگ آئی ءَ شتر بہتر زانت۔ آئی ءَ ہم جست کن۔ ہاں، ما امید داراں کہ بلن دیما کیت، پرچہ کہ بلن ما دیر واقف آں سائیڈیا، بلن ءَ لیاقت نامی کھلاڑی بوتا، یاری بوتا۔ جی ہاں۔ آئی من کہ چوکانی لیب اَنت۔ جی ہاں۔ تو ما امید داری کہ بلن دیما کیت۔ دیما کیت۔ مہربانی۔